ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓡꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓐ ꓮꓽ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓫꓵ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓲ-ꓔ-ꓠꓯꓸ ꓡꓯꓹ ꓬꓲꓻ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪꓽ꓿ ꓮꓽ ꓟꓶ ꓐꓽ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓥꓳꓽ ꓙꓱ ꓕꓳ ꓶ 29 ꓕꓱ 18 ꓝꓲ꓾ ꓥꓳꓽ ꓙꓱ ꓕꓳ ꓶ 29 ꓕꓱ 18 ꓝꓲ꓿ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓪꓴꓸ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓢꓴꓽ ꓠꓽ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓪꓴꓸ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓢꓴꓽ ꓠꓽ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓶꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪꓹ ꓒꓳꓹ ꓒꓳꓹ ꓡꓲꓽ ꓡꓲꓽ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓬꓰˍ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓡꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓪ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓳꓽ ꓙꓱ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓪꓴꓸ ꓙꓰˍ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓗꓹ ꓠꓬꓲˍ ꓔꓬ ꓢꓴ꓾ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓐꓯ ꓒꓬꓱ ꓔꓬ ꓢꓴ꓾ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓚꓬꓸ ꓒꓬꓱ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓡ ꓟꓽ ꓥ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓦꓰꓼ ꓗꓴꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓜꓳꓽˍ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ꓾ ꓔꓱꓹˍ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ꓾ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓦꓰꓼ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ 38 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 8 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓤ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ 38 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 8 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ 38 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ꓿ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓧꓶ ꓫꓵ ꓘꓶꓻ ꓬꓯꓼ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮ ꓟꓳ ꓤꓶ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓔ ꓬꓲ꓾ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓫꓵꓻ ꓥꓳ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓧꓶ ꓫꓵ ꓘꓶꓻ ꓬꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓔ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓖꓴ ꓟꓶꓸ ꓬꓴ-ꓔ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓪ ꓔꓲ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓬꓳ꓾ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓻ ꓫꓸ ꓒ꓾ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓓꓻˍ ꓟ ꓠꓻ ꓫꓸ ꓒ꓾ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓻ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓻ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓰ꓿ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮ ꓟꓳ ꓤꓶ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓧꓶ ꓫꓵ ꓘꓶꓻ ꓬꓯꓼ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓪ ꓔꓲꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓬꓲ꓾ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓥ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓥ ꓐꓷ ꓠꓬ꓾ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓟꓽ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓡ ꓔꓯ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓟꓽ ꓖꓶ꓿ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓟꓲ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓐꓯ ꓫꓵꓻ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯꓳ ꓫꓵ꓿ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓯꓳ ꓫꓵ꓿ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓟꓽ ꓥ ꓔꓶꓼ ꓗ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓫꓵꓻ ꓥꓳ ꓣꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓡ ꓟ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓢꓲꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓧꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓘꓶꓽ ꓬꓯꓼ ꓑ ꓙꓽˍ ꓕꓯ ꓘꓶꓸ ꓚꓰꓼ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓒꓳꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓓꓳ ꓠꓬꓹ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓶꓼ ꓓꓰꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓶꓼ ꓓꓰꓽ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓥꓪꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓲ ꓧꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓘꓶꓽ ꓬꓯꓼ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ꓾ ꓠꓴ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓓ-ꓪꓵ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓰ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓷꓳ꓾ ꓠꓴ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓟꓳꓻ ꓗꓷꓳ꓾ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓤꓶꓻ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓥꓪꓽ ꓘꓳꓼ ꓡꓴꓽ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓧꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓘꓶꓽ ꓬꓯꓼ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓙꓽˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓔꓯ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓧꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓘꓶꓽ ꓬꓯꓼ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ꓾ ꓠꓴ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓓꓽ ꓔꓳꓹ ꓖꓶꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓪ ꓔꓲꓳ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓫꓵ꓾ ꓠꓴ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓤꓶꓻ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ 15 ꓘꓳꓼ ꓟꓽ ꓥ꓾ 15 ꓘꓳꓼ ꓤꓶꓻ ꓡꓴꓽ ꓖꓶ ꓡꓺꓳ ꓐꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶˍ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓹ ꓦ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓓ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓐꓯ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓫꓱꓽ ꓫꓱ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓢꓪꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓓ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓲ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓶꓻ ꓥꓳꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓲ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓖꓶˍ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓓ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓡ ꓟ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓪ ꓔꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓒꓬꓱꓽ ꓞꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓐ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓤꓶꓻ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ 15 ꓘꓳꓼ ꓡꓴꓽ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓒꓶꓻ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓵ ꓪˍ ꓡꓳ ꓢꓷ ꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮꓽ ꓐ ꓮ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓬꓱꓽ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓪꓴꓸ ꓙꓰˍ ꓥ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶˍ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓫꓴ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓢꓶꓽ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓚꓲ ꓣꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓤꓲꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓫꓱꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯꓼ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓮꓽ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓥꓳ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓝꓲ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿